Forse se scominsiea a far un franco già del 51, 52, là, 53, 54, mi lavorava fin del 54. E dopo mi ò scominsià a far i corsi de murador, cusì, dopo ò ciapà n'altra strada, ormai. I corsi de murador par conto de chi, par esempio, provincia, region, chi li faseva? Provincia? L'era el comune de Lentiai, qua, sì, sì, el comune de Lentiai avea comune, no so se l'era... Comunità montana? No, no, no l'era comunità montana, l'era el comune che, no so se l'era... chi l'era che l'era, na specie de educasion, na roba come cantier scola, na roba cusì, no so chi che l'era organizà, ben, no me ricordo pì. Comunque se era sul cinema anca lì, par dir, sui scantinati, là, se fea pratica. Se fea pratica e teoria, e cusì, ò fat tre inverni, par dire. E cosa serviva? Oh, serviva, sì, ma varda come serviva. E si ndati a l'estero dopo, se no? No, no, mi dopo so ndà a Cortina come aprendista, cusì, un ano, doi, e dopo se son mesi insieme qua, tra mi e po me fradel e un altro, co tre soci, ò scominsià na impreseta del 60, ò scominsià a trapolar cusì, e dopo... E se va ben, insoma. Andati avanti, e dopo el 70 se son divisi, e mi me so meso... No gavarìa mai pensà de farse na vila cusì, no gavarìa mai sognà, no, sinceramente. Co gera sui boschi là. No gavarìa mai, no gavarìa mai sognà, sinceramente. Vabè, ma de rivar che so rivà, no, no. Insoma, gente dura d'altra parte de partensa, quindi geri abituai anca ai sacrifici. Ah, sì, sì, cusì, magro, parché pì magro de cusì... Mi me ricordo che so ndà del 60, l'era el mese de genaio, no? Alora, qua, dopo, no xe che fuse stà tanti ani, parché proprio prima che se metese a far l'impresario, se metese in società, se scominsiea qualche laoro, però ancora no savea. E i lavori, do a Chivasso, do a la Lancia, a Chivasso, i scominsiea già a verder, sa che scominsiea dunque. E alora mi so ndà come murador, era già qualificà murador del 60, 20 ani. E so ndà, ma mi quando ò visto la cusina là, la mensa dove che se ndea a magnar, da come che se era usadi noialtri, no? Rivà là, parea che fuse cambià el mondo, insoma, parché da casa no, là, no se se à visti cusì. Sì, parché dopo mi so stà là 5-6 mesi, là, e dopo so finì su, ò scominsià a catar lavoro qua. Sì, basta. Go capìo. Bon, so fradel, Renato... Me fradel l'è nato a San Piero, el l'era là, sì, el xe morto do ani fa, roba là. Zovane? Comunque. Sì. E l'è nato a San Pietro del Carso, in Jugoslavia, che l'era là che fea carbon. Dopo... E dove xe nato? Proprio dentro sul bosco, no so, su l'osteria? No, no, sul bosco, dopo i à portà quei lì che... Chi che aiutava so mama là? Na siora, dopo, na siora del posto, là cusì. Quela là xe proprio la mea, no? E dopo, do ani dopo, l'era proprio in Jugoslavia, e la xe stà na toseta, e l'è morta de 3-4 mesi, me par, 3-4 mesi, da tos, parché se era su de la montagna, che se tasta tos, l'altra cosa lì. E dopo, tra l'altro, xe stata sepolida a San Pietro del Carso. San Piero, sì, San Pietro. Che paesi xe, insoma, San Pietro del Carso, Postumia, che xe stà, no? Paesi... Sì, sì, i paesi, dopo, Postumia, me se dise ancora, me pare me contea, ma i paesi dopo, cusì. Iera, cioè, no xe che tuti stase cusì ben de salute, ora, anca sti carbonai, o sì, o stavi abastansa ben. Ben, parché el discorso l'era questo, che comunque no xe gnente malatia, tanto questo l'era el discorso. E alora, sì, parché ghe n'era le cure dei dotori, cusì, par amor de Dio, ghe n'era i dotori anca, ma... Però se riusì a superar el giro, disemo, dopo se... Sì, ben che fuse stà magro, ma ora, sì, penso, parché ghe n'era na roba sola che me piaxe, mi digo subito quela che me piaxe, la serenità. Parché se era tuta la fameja insieme, no se aveva quel ritmo de vita come incoi, n'era la tranquilità, n'era calcosa che incoi purtropo manca, secondo mi, nonostante el progreso che l'à portà tute ste robe, però l'à portà anca robe che l'era mejo, sì, che ne n'era mai, capì? Secondo mi. Ghe n'era tuta sta tranquilità, sta roba che, strachi la sera, però tranquili co la so fameja, a posto, cusì. Parché noaltri se era tuta la fameja insieme, po, se era boce, no... Tuti lavorava, insoma. Tuti, se fea tuti calcosa. Ma ve trovavi co altri carbonai là visin, po? Sì, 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 se trovava, parché se aveva, par esempio, comunque, opure anca confinanti adiritura, parché ghe n'era, par esempio, un imprenditore boschivo che comprava el loto grande, no? Dopo lo distribuiva fora par i vari capifameja, cusì, da. Alora, come diseva, mi cioe sto toc qua, digo, no, fa el carbon, dopo el carbon, na volta che se aveva cavà, ghe n'era i mui che lo portava coi sac, che se insacava, se insacava, no? E po i mui lo portava, parché strade no n'era gnanca cusì tanto par tuto. E che cusì mui ghe n'era.